Eyei kolong itwaan adeaka anyaritae Losaro. Ayakar Losaro tanakaato keng ngaarei, anyaritae apei Maria, tanyarae nache Marita. Amina Yesu kechi daang. Tomeasi tanakaato ke a Losaro itwaan nia Yesu ebaasi edeaka Losaro. Na eirarea Yesu nugu, tolim tama, "Lokaatoyok Losaro ejotoi, totapana itikenyutu." Eani Yesu kidiami akitu, pearai ngirukitos keng peachoyarito nguna abalasi ngaju. Tongedak Yesu kechi tama etoanit Losaro. Na ayenea nakaato ke a Losaro atamar abu Yesu, abu kisiriamia. Na ananguneta Yesu ka ngirukitos keng, apotu toyena atamar eperit Yesu naliel ngoomwon. Tolimok ngesi Yesu, "Arai kolong toyei iyong ne, pekedauna lokaatokang." Tolimok Yesu ngesi tama, "Eyaruni lokaatokon." Ani erumor kingis Yesu, "Nyani iteperikinito esi ngesi?" Bu Yesu naliel. Arai aliel na abokakinitae nataba, kilelekinitetei amoru naapolon lokidor. Tolimok Yesu kechi, "Tachadasi amoru." Aponi tachadarae amoru analiel. Tokienyia Yesu nadis tama, "Apa, ayeni atamar kipupi ayong. Alimorit ngakiro nu, toyeneta lu eyakasi diyete ka atamar kimeuni kolong iyong ayong." Na alimunio nugu, tanyarae Yesu etoil alo kidiami, "Losaro, topud!" Topud ekatwan. Ngakan keng ka ngakejen eenitae ngiworui anakalem kiweet, eworu lokiweet imukokinitae aloreet. Tatachak Yesu kesi tama, "Talachasi ngiworui lukolong eweitere." Apotu ngikarikok toema, kotere iwapakinete ngitunga lukaalak Yesu kotere nakumokina na asubi ngesi. Kisiakis tokona kechi arere erot lo aareta ngesi.